Nommsen. Peters. Na, Trine, wat läit de aw harten? Me ninte, ouers de je was. Hü miinjst dü dåt? Wat läit me dan aw harten? E füürweer, Fiete, e füürweer läit de aw harten. Ik löis jüst et protokol foon e leest gemiinjderädj. Ah, Katrine, dåt as wörklik en grut probleem. Wan ai mör nooch junge gåste walens än reedi san än oofer en lait foon jare fritid for üüs toorpsgemiinjschap, dan hääwe we en friwali füürweer hädj. Ik sii et probleem, Fiete. Än önj e gemiinjderädj hääst dü dan forsloin än ferplachti manschne tu e füürweertiinjst? Jüst, Trine. We mååge üt e friwali füürweer en plachtfüürweer. Dan schan åle junge gåste än kjarls twasche 18 än 60 üt e gemiinjde tu e tiinjst önj e füürweer ferplachtid wårde. Aha. Ouers gåns iirlik, Fiete. Huum üt jüdeer ålersfloose as dan nuch ai önj e füürweer? Dåt koone duch ai maning weese. Ai maning? Foon wäägen, deer jeeft et nooge ferpasere. Ferpasere? Nää, dåt schint me duch en lait groof ütkrööged. Huum hääst dü dan önjt hood? Na, Hans Martin tun biispal unti Tamme Snätjer. Wat? Ouers Hans Martin sat duch önj e rulstölj, sunt's ham leest iir sin smöökerbiinj oufnaame schönj. Jåå, än? En wååderslång koon huum uk ma iinj biinj hüülje. Koon huum dåt? Än Tamme sin wärkstää as duch sunt eewie ai mör önj toorp, ouers önj Naibel. Bit di bai alarm heer as, as et hüs lung oufbrånd. Tja, dan schal'r ma sin gerafel wi in önj toorp tiinj, ai? Åliine, wat üs deer önj gewerbestjüür entgungt. Än dan ai iinjsen önj e füürweer, dideere egoistische swinehün. Na, dåt fin ik duch en ünfair ordiilj. Hi fäit heer önj toorp je goor niinj kunde. Na, dan wal ik mån bloot hoowe, dåt sin priwååthüs ai iinjsen brånt, ai? Nuch iinjsen, Fiete. Uk wan dü åle kjarls uner 60 tu e füürweer ferplachtie wäät, bait iinje stönje deer duch goor niinj naie frasche füürweermååns tu ferfäiging. Deerma fäist et probleem was ai liised. Aha, än hääst dü dan en bäädern forsliik? Na jåå, wat as dan äntlik ma da wüste heer önj toorp? Ferstönj ik ai, wat miinjst dü? Na jåå, we san duch wid än briidj et iinjsist toorp, weer da wüste ai bai e füürweer mamååge mönje, unti? Än dåt as uk gödj sü. Sü wid kamt dåt nuch, wüste önj e füürweer bränge ünlok, basta. Wat en pjat. We brüke maning naie lasmoote bai e füürweer, deerma e sääkerhäid önj toorp garantiird wårde koon. Mör as 20 junge wüste önj toorp hin lust än mååg deer ma. Än dåt mönje's iinjfåch ai. Dåt as duch sü wat foon dääsi, dåt mätj huum je goor niimens ferteele. Jåå, liiw Katrine, wat schal ik dan deer düünj? Me san da hönje bünen. Weer wüste önj e füürweer koone unti ai, dåt schal e füürweer entschiise. Deer mätj ik ai iinjsen mabestame. Weeram? Bast dü uk ai lasmoot önj e füürweer? Ik? Nåån, ban ik ai. Ach, ik wal je sü hål, ouers plåtfätj. Wat schal huum mååge? Wäägen plåtfätj? Ik liiw et ai. Adjiis, Fiete. Adjiis?